Mau hoa here, ʻia ora na tātou i te fārereiraʻa i te mahana ʻāpī, ʻo tā te Atua i arataʻi mai tātou i teie nei poʻipoʻi, noa atu teie nei ua, ʻāreʻa rā te parau a te Atua, ʻua riro ia te reira e tauturu ia tātou i te roaraʻa o teie mahana. Māuruuru maitaʻi, ʻoutou atoʻa tē mātaʻitaʻi mai nei, tē hōroʻa mai nei tō ʻoutou mau taime atoʻa, nō te faʻaroʻoraʻa e nō te mātaʻitaʻiraʻa mai i te mau parau atoʻa e vauvauhia atu i mua ia ʻoutou, mai te haʻamāuruururaʻa i te Atua nā mua roa i te hau tāna i hōroʻa mai nei nō tātou, i te mau taime atoʻa o tō tātou oraraʻa nei. Māuruuru, e ʻia ora na atoʻa ʻoutou i te aroha o te Atua. ʻOutou atoʻa, tei roto ānei i te fare maʻi ānei, i roto ānei i te fare tāpeʻaraʻa, tō ʻoutou mau ʻutuāfare, ʻia ora na atoʻa ʻoutou i te fārereiraʻa i teie mahana ʻāpī, ʻo tā te Atua i faʻatae mai nō tātou. ʻOutou atoʻa tē faʻaroʻo mai ra nā roto mai tō ʻoutou mau fauraʻo ānei, i roto ānei i tō ʻoutou mau ʻutuāfare, ʻaore rā, i terā vāhi, i terā vāhi, i roto atoʻa i te mau motu, noa atu ā te ātea, tē faʻaroʻo atoʻa mai ra ʻoutou i teie nei mau parau ʻāpī atoʻa, ʻia ora na, ʻia maitaʻi ʻoutou i roto i te aroha here o tō tātou Fatu Iesu Mesia. ʻOutou atoʻa, ʻo tē hōroʻa atoʻa mai i tō ʻoutou mau taime, mai te peu ē tē hinaʻaro nei ʻoutou e faʻaroʻo i teie nei mau parau, ʻia nehenehe ʻoutou, ʻia taiʻo atoʻa mai i te mau parau atoʻa a te Atua, ʻia nehenehe e hōroʻahia atu ia ʻoutou, ʻoutou e tē hiʻo mai nei. I teie nei taime, te ʻorometua Freddy, ʻia ora na maitaʻi tātou i te fārereiraʻa i teie nei poʻipoʻi, ʻia maitaʻi ia ʻoe i roto i te aroha o te Atua. ʻOia, māuruuru maitaʻi i te tuahine Ana, ʻia ora na i te aroha o te Atua, tātou e fārerei nei i te poʻipoʻi ʻāpī, tae noa atu i te taeaʻe Mauna, e tae noa atu te mau taeaʻe, te mau tuahine, tō tātou mau taʻata tupu e faʻaroʻo mai i te faʻanahoraʻa, tā tātou e haʻapaʻo i te poʻipoʻi tuatāpaparaʻa i tā te Atua parau, ʻia haʻamaitaʻi mai, ʻia tīaʻi mai, ʻia tauturu mai te Atua ia tātou pāʻatoʻa, i te roaraʻa o te hora tuatāpaparaʻa nā tātou i tāna parau. Māuruuru maitaʻi ʻorometua, mai te peu ē tē vai ra tō ʻoutou mau manaʻo maitaʻi ānei, manaʻo tauturu ānei, ʻaore rā e manaʻo uiraʻa, tē vai ra hoʻi ia teie nūmera e hōroʻahia mai ia tātou, 40 45 59 60, 40 45 59 e 60. Mai te peu e uiraʻa tā ʻoutou, tē vai ra hoʻi ia te mau tāvini nō te pāhonoraʻa atu i teie nei mau uiraʻa. ʻIa ora na atoʻa ʻoe, Mauna, māuruuru, te tae mai, tā ʻoe e rave nei, te haʻapaʻoraʻa i tā tātou pitopito i te mau mahana atoʻa, e ʻia maitaʻi ia ʻoe i roto i te here o te Atua. Tae noa atu tō tātou tuahine Valencia, George, te mau rave ʻohipa atoʻa o te pū nei, Te Reo o te Tiʻaturiraʻa, māuruuru, tō tātou fārereiraʻa i te mahana ʻāpī, tā te Atua i hōroʻa mai ia tātou, e tauturu ai ia tātou i roto i tā tātou tāpura ʻohipa. I roto i teie nei taime, tē hinaʻaro nei au e ani ia ʻorometua e faʻaoti mai i tō tātou pureraʻa nā mua roa. Māuruuru. ʻOia, e pure tātou. Tō mātou Atua, tō mātou Metua maitaʻi roa i te ao ra. ʻIa raʻa atoʻa ra ʻoe i te poʻipoʻi ʻāpī, ʻia haʻamaitaʻi, ʻia faʻahanahanahia ʻoe, e pārahi na i niʻa iho i tō ʻoe terono, i mua i tā ʻoe mau tamariʻi, i niʻa i te raʻi, i niʻa i te fenua nei, e māuruuru nō tō ʻoe maitaʻi, e nō teie mahana ʻāpī, e nō te fānaʻo tā ʻoe e hōroʻa mai ra ia mātou pāʻatoʻa, i te faʻaroʻoraʻa atu ia ʻoe e paraparau mai, e ʻia haʻapiʻi mai ia mātou, e i te māramaramaraʻa atu ē nō tō ʻoe ia here, nō tō ʻoe hāmani maitaʻi, e nō tō ʻoe ia hinaʻaro hōhonu, ʻia maitaʻi roa mātou, ʻia riro mai ʻei feiā maitaʻi roa, e te hapa ʻore, e te pōraʻo ʻore i mua i tō ʻoe aro, e riro atu ai te reira ʻei hanahana nō ʻoe, e riro atu ai mātou ʻei maitaʻi atoʻa nō tō mātou mau taʻata tupu. Nō reira, māuruuru tō mātou Atua nō teie hora, e tuatāpaparaʻa i tā ʻoe parau, i raro aʻe i tā ʻoe arataʻiraʻa. I te iʻoa nō Ietu, e te ʻohipa tā Ietu i rave, tē ani atu nei mātou ia ʻoe, mai tā ʻoe i fafau mai i roto i te Ruta i te pene 11, e te ʻīrava 13, tē ani atu nei mātou ia ʻoe, ʻia faʻaʻahu mai ʻoe ia mātou i te mana o te Vārua Maitaʻi, e ʻoia ā te arataʻi ia mātou i roto i te taʻatoʻaraʻa o tā ʻoe parau e faʻahitihia i teie nei, i te poʻipoʻi nei. Tā mātou ia aniraʻa e faʻatae atu nei ia ʻoe, faʻaātea ʻoe i tā mātou mau hara atoʻa, tō mātou Atua, e fāriʻi aroha i tā mātou pure, i roto ā i te iʻoa maitaʻi roa nō Ietu. ʻĀmene. Māuruuru maitaʻi ʻorometua tō tātou pure, ʻia haʻamaitaʻihia te Atua nā mua roa. I roto i teie nei toata ʻāpī, tā tātou e taiʻo noa nei, i roto i te poroʻi o nā merahi e toru i te reva nei. Nō teie ia toata ʻEperēra, Mē ʻe Tiunu 23, teie ia roaraʻa o teie nei toata, tā tātou e tuatāpapa mai, te parau rahi mau i roto i te ʻApotarupo, ʻoia hoʻi, ʻua upoʻotiʻa ʻo Ietu, ʻe ʻua pau ʻo Tātani. I roto ā i tā tātou nei tuatāpaparaʻa i teie mahana, tē hinaʻaro nei au iā ʻorometua Preti, ʻia faʻahaʻamanaʻo mai ā i te mau parau atoʻa o tā tātou i tuatāpapa mai, i te mau meʻa riʻi nei, e nūnaʻa nei. Māuruuru ʻorometua. ʻOia, inanahi nei, tā tātou i tuatāpapa mai, ʻoia hoʻi te tumu parau ia nō te tāʻatoʻaraʻa o te hepetoma, tē nā ʻō ra, te parau ʻoaʻoa o te haʻavāraʻa. Teie parau ʻoaʻoa o te haʻavāraʻa, mai terā hoʻi ia tā ʻoe i faʻahiti iho ra, tei roto ia i terā tumu parau rahi nō te tāʻatoʻaraʻa o teie nau ʻāvaʻe toʻotoru, ʻEperēra, Mē ʻe Tiunu. Tuatāpapa anaʻe tātou i te mau tumu parau atoʻa, tuatāpapa tātou i roto i terā, nā he parau nā, i roto paʻi i terā manaʻo tāʻātoʻa, ʻoia hoʻi, te parau tohu a nā merahi toʻotoru, te ʻevaneria mure ʻore, ʻia faʻaʻiteraʻa nā merahi toʻotoru, i roto i te puta ʻApotarupo, i te pene 14, mai te ʻīrava 6 e tae roa mai te ʻīrava 12. Te auraʻa ra, tā tātou tuatāpaparaʻa, te rahiraʻa o te mau manaʻo tā tātou e faʻahiti, te heheuraʻa ia tei hōroʻahia mai iā Ietu, e heheu mai iā tātou, nō ʻō mai i te Metua ra, ʻoia hoʻi, i roto ia i te puta ʻApotarupo. Teie nei, te uiraʻa mātāmua roa, mea nā hea paʻi ia te, mea nā hea te haʻavāraʻa i te riroraʻa ei parau ʻāpī ʻoaʻoa, e ʻouʻouʻa ai te taʻata i niʻa, mā te ʻoaʻoa, mā te haʻamāuruuru i te Atua, mā te haʻamaitaʻi i te Atua, nō te parau nō te haʻavāraʻa? Mea nā hea te haʻavāraʻa, nō te mea i teie mahana ʻia faʻahiti-anaʻe-hia te parau nō te haʻavāraʻa, te mea mātāmua roa e ō mai nei i roto i te ʻāʻau o te taʻata, terā ia manaʻo riʻariʻa, nō te mea i muri mai i te reira, e faʻautuʻaraʻa ia tē tae mai i niʻa iho iāna, i niʻa iho paʻi i te taʻata nei. Mea nā hea ia te haʻavāraʻa e riro ai ei parau ʻoaʻoa, ʻe nā te reira parau ʻoaʻoa e tūmā i terā riʻariʻa e vai ra i roto i te ʻāʻau o te taʻata? Tētahi manaʻo mātāmua roa tā tātou e tāpeʻa mai, ʻoia hoʻi, e au paʻi te arataʻiraʻa haʻapiʻiraʻa Tāpati, e au i terā tumu parau i haʻamatahia mai inanahi, tē nā ʻō ra, tē faʻahaʻamanaʻo mai ra te Pīpīria, e mea māramarama roa tā te Pīpīria faʻahaʻamanaʻoraʻa, ʻaore rā faʻaʻiteraʻa iā tātou ē, te Atua faʻaʻitehia mai nei i roto i te Pīpīria, e Atua ia nō te haʻavāraʻa, e Atua haʻavā. ʻE tē vai ra hoʻi te mau ʻīrava i hōroʻahia mai, mea rahi te mau ʻīrava, tei roto i te Tenete pene 18 ʻīrava 25, Taramo 58 ʻīrava 11, 94 ʻīrava 2, ʻe te Taramo 99, 98 ʻīrava 9, ʻe ʻua faʻaʻite atoʻa tāua inanahi nei, tētahi ā mau pāpaʻiraʻa i roto i te Tohereta, i te pene 12, ʻīrava 9, ʻīrava 9. ʻAore rā, pene 11 ʻīrava 9, nā roto ia i te reo Tahiti, te parau faʻaitoito a Toromona, tē parau nei i te feiā ʻāpī, ʻia ʻoaʻoa ʻoutou, ʻia rave ʻoutou i tā tō ʻoutou ʻāʻau e hinaʻaro ra i roto i te parau nō te ʻoaʻoa, e haʻamanaʻo rā ʻoutou ē, ʻia tae i te hōʻē mahana, e tuʻu te Atua i te reira mau mea atoʻa i mua, ʻaore rā i roto i te haʻavāraʻa. Nō te faʻaʻite ia e te manaʻo i muri mai, e tā ʻoutou ʻoaʻoaraʻa, ʻe te huru o tā ʻoutou oraraʻa i te reira ʻoaʻoa, ʻia au ia i tā te Atua arataʻiraʻa, ʻia au i tā te Atua arataʻiraʻa. ʻE tā te Atua arataʻiraʻa, tē vai ra hoʻi tāna ture i hōroʻa mai nō te oraraʻa o te taʻata, tā te Atua hinaʻaro ra ʻia peʻe te taʻata, nō te mea i roto i terā ture, mea faʻataʻa maitaʻi te mea maitaʻi ʻe te mea ʻino, ʻe tō te Atua hinaʻaro, ʻia rave ia i te mea maitaʻi, ʻia faʻaʻite Teuteronomi pene 19, i te ʻīrava 30. ʻAore rā, Teuteronomi te pene 30, ʻīrava 19. ʻIa au i te reira faʻanahoraʻa, nō te mea ʻia tae i te hopeʻa, e tuʻu te Atua i te mau mea atoʻa i mua i te haʻavāraʻa. Tē faʻaʻite atu i roto i Tohereta, pene 12, te ʻīrava 13, 14, i roto i te Pīpīria Tahiti, i roto i te Pīpīria Farāni, ʻīrava 15 ʻe te ʻīrava 16. Rua ʻo Toromona ia teie parau ra i muri aʻe i tōna tāmataraʻa i te mau mea atoʻa nō i roto i teie ao, ʻe ʻua pūʻohu ʻōna i teie mau mea atoʻa, terā te haʻapiʻiraʻa tei matara mai, tāna i tāpeʻa mai, teie, nō te Atua hinaʻaro, ʻia mataʻu atu tātou iāna, ʻe ʻia haʻapaʻo i tāna parau. Nō te aha? Nō te mea e tuʻu te Atua, ʻia tae i te hopeʻa ra, i te mau mea atoʻa i mua i roto i te haʻavāraʻa, te mau mea e ʻite-ʻore-hia, e te mau mea ʻitehia, te maitaʻi, e te ʻino, i reira ia te Atua faʻaoti mai ai, ʻia au i te huru o tā ʻoe oraraʻa, terā ia te hopeʻaraʻa o te faʻaotiraʻa. Nō te pātireia ānei, ʻaore rā, e ʻere nō te pātireia. Teie nei, te uiraʻa i muri mai, mea nā hea paʻi ia te haʻavāraʻa te riroraʻa mai ei parau ʻāpī ʻoaʻoa? ʻIa tae anaʻe ia tātou i roto i te ʻApotarupo, i te pene 14, ʻīrava 6, te ʻīrava nā mua, e haere mai i te ʻīrava 7, tei reira te faʻaʻiteraʻahia te parau nō te haʻavāraʻa, nō te mea ia tē ʻite ra tātou ē, e tūʻatiraʻa tōna e te parau nō te ʻevaneria mure ʻore. ʻIa faʻahiti anaʻe tātou i te parau nō te ʻevaneria mure ʻore, mai te peu e haʻapoto noa paʻi tātou i te ʻevaneria mure ʻore, terā parau ʻāpī e vai ʻōna a muri noa atu, maoti rā haʻapoto noa, e aroha te Atua. E Atua maitaʻi roa te Atua. Nō reira Ietu ʻia faʻahope ʻōna i tāna parauraʻa, tē faʻaʻite mai ra ʻōna te ora mure ʻore, e orahia e te taʻata, tei te taime ia ʻōna i ʻite ai, ʻo vai te Atua. E tā te Pīpīria taʻatoʻa e faʻaʻite mai ra, e Atua maitaʻi roa, e Atua aroha noa. Te toparaʻa a te taʻata i roto i te hara, ʻaita te Atua i faʻaruʻe mai i te taʻata, ʻua hōroʻa mai rā te Atua i tētahi faʻanahoraʻa o tei parauhia e faʻanahoraʻa faʻaoraraʻa a te Atua e ora ai te, ʻua tuʻu mai ʻōna ia Ietu ei rāveʻa, e ora ai te taʻata. Nō reira, ʻia haere anaʻe tātou i roto i te Roma, pene 8 ʻīrava 1, tē nā ʻō ra, ʻaita atu rā tō te taʻata, ʻaita atu rā e faʻahaparaʻa i te feiā atoʻa tei fāriʻi ia Ietu. Te auraʻa, te feiā atoʻa tei fāriʻi i te Atua aroha noa, e terā faʻanahoraʻa tā te Atua aroha noa i hōroʻa mai nā roto ia Ietu, ei rāveʻa e ora ai te taʻata nei. I roto i te ʻīrava 31 o te pene 8 noa ā, tē nā ʻō ra, mai te peu ē, nō te Atua tātou, ʻo vai ia, ʻo vai paʻi ia tē nehenehe e mārō mai, ʻo vai ia tē nehenehe e faʻahapa mai ia tātou? Mea nā reira ia, te auraʻa ra, nā te Atua ia e rave i te pārururaʻa ia tātou, e riro mai ʻōna ei haʻavā, e nō te mea tei tō tātou pae ʻoia, e tātou tei tōna pae, ʻaita atu rā ia tātou e mataʻu faʻahou, i roto i te parau mau, e ʻoaʻoa ia tātou i te, nā hea parau, i te haʻavāraʻa, nō te mea, tē reira te taime e ʻite-mau-hia ai ē, ʻo vai mau tei tano, terā taʻata tei tiʻaturi atu i te Atua, terā paʻi taʻata e nā ʻō ra, ʻaita, e Atua maitaʻi hoʻi te Atua, ʻaore rā terā taʻata ʻaita e tāpeʻa ra i te reira manaʻo e Atua maitaʻi te Atua. Nō reira, ʻia tae anaʻe i te haʻavāraʻa, nā te Atua e rave i te reira haʻavāraʻa, tei te huru ia tō ʻoe tiʻaraʻa, ʻo ʻoe e te Atua. Mea nā hea tā ʻoe hiʻoraʻa, e tamariʻi ʻoe nā te Atua, e mai te peu e tamariʻi ʻoe nā te Atua, e nā hea parau, e haʻapohe ia te Atua ia ʻoe, i mua i te haʻavare e haʻavare-noa-hia ra nō niʻa iho ia ʻoe? ʻAita, e nā hea parau na, e faʻaora ia te Atua ia ʻoe. Te auraʻa, te parau mau, tē faʻaʻite mai ra ia, terā Atua aroha noa, i roto i te Ioane 1 pene 4 ʻīrava 8 e te ʻīrava 16, tā te Pīpīria faʻaora, nā hea, haʻapāpū ra, e aroha te Atua. E tē ʻite ra tātou, ʻia tae anaʻe tātou i roto i te Exodo, pene 34, ʻīrava 5 tae mai i te ʻīrava 7, tei reira paʻi te faʻaʻiteraʻahia te parau nō teie Atua, te huru nō teie Atua, e Atua aroha noa, e Atua parau tiʻa atoʻa rā, tē nā ʻō ra, eʻita te Atua e parau i te taʻata ʻino ē, e taʻata ʻino ʻore, te auraʻa ra, e ʻitehia paʻi ē, teie Atua, ʻia tae anaʻe i te taime haʻavāraʻa, e ʻitehia teie Atua tā tātou e parau nei, e Atua aroha, e Atua parau tiʻa atoʻa rā. E aha ia tōna auraʻa? ʻĀhiri e ʻere te Atua parau tiʻa, mea ʻānoʻi noa ia, ʻānoʻi noa ia te maitaʻi e te ʻino. Auaʻe, te Atua aroha, e Atua parau tiʻa, e rave ʻōna i te mea ʻāfaro, ʻaita e ʻānoʻi noa, mai te peu e ʻānoʻi noa, te here i te parau taʻata, ʻaita ia e hau e nehenehe e roaʻa mai ia tātou i roto i tō tātou oraraʻa i roto i teie ao nei. Nō reira, tā tātou ʻīrava hopeʻa roa, terā i roto i te Tōrīnetia 1 pene 14, ʻīrava 33, e ʻere te Atua i te tumu, ʻaore i te fatu nō te ʻānoʻi noa, nō te faʻarapu noa paʻi i te maitaʻi e te ʻino. Mai te peu e mai te reira te huru faʻanahoraʻa ra, ʻaita ia e hau e nehenehe e roaʻa mai i roto i te oraraʻa o te taʻata, te reira ia o te oraraʻa e parau e tātou e ora mure ʻore, ʻaita e hōʻē faʻanahoraʻa. Auaʻe rā, te Atua, tē faʻaʻite ra i roto i teie Tōrīnetia 1 pene 14 i te ʻīrava, e ʻere te Atua i te tumu, ʻaore i te fatu nō te ʻānoʻiraʻa, e Atua rā nō te hau. Te Atua, ʻua ʻite te Atua e faʻataʻa hoʻi ʻōna i te feiā tē hinaʻaro mai ra i terā poritita tāna, poritita nō te here, nō te aroha, e nō te ʻohipa ʻāfaro, e terā feiā ʻaita e hinaʻaro ra i te ʻohipa ʻāfaro, Tātani ia, ʻaita ʻōna i hinaʻaro i te ʻohipa ʻāfaro, ʻa tūtū hoʻi ia iāna i roto i tāna faʻanahoraʻa, e rave hoʻi ʻōna mai tāna, e tei hea ia tāna, tei hea paʻi tāna. Nō reira mai te rāveʻa tā tātou e parau noa ra. ʻIa ʻore anaʻe te hōʻē taʻata e tiʻaturi i te Atua, pauroa te mau mea e poʻihia mai, te tumu mai, ʻia tumu i te hanaʻe Atua, nā te Atua tae roa atu i te ora. Te taʻata ʻaita ʻōna i hinaʻaro i te Atua, ia Tātani, tōna ʻāfaroraʻa, haere hoʻi ʻōna i roto i tāna, ʻamutu hoʻi ʻōna i tāna vī, ʻamutu tei hea tāna, ʻaita, nō reira hoʻi ia tae i te pae hopeʻa, e auraro te Atua, hōroʻa te Atua i tā te feiā e hinaʻaro mai iāna, terā ia te mau mea atoʻa ia tā te Atua, e tā te feiā ʻaita e hinaʻaro mai iāna, hōroʻa, e, ʻia hinaʻaro iāna e te Atua, ʻaita ʻōna e taui ra, e Atua aroha noa hoʻi, ʻaita ʻōna e taui. Te aroha, ʻeita te aroha nā hapara, ʻeita paʻi te aroha e faʻaʻore i te parautiʻa, mea haere ʻāmui rā te aroha e te parautiʻa, te auraʻa, te taʻata, te mea, nāhea e parau, ʻo te rave mau i te ʻohipa ʻāfaro, terā ia, tei roto iāna te aroha. ʻAhani ʻaita e aroha ra, ʻaita atoʻa e parautiʻa. E ʻaita anaʻe e parautiʻa ra, ʻaita e faʻanahoraʻa faʻahou. Nō reira, māuruuru nō te haʻavāraʻa, nō te mea, e taime te reira e faʻatītīʻaifarohia ai te mau mea atoʻa, ʻia ʻaita te Atua e hōroʻa mai, e ʻia ʻaita ʻoe e faʻaoti, peʻe i te Atua, ʻaore e ʻeiaha. Peʻe i te Atua ra, pātireia, ʻaita e peʻe i te Atua ra, terā hoʻi e faʻaʻitehia ra i roto i te Mataio pene 25, e auahi ia, terā auahi faʻataʻahia nō te tiaporo. Māuruuru maitaʻi ʻorometua. Māuruuru maitaʻi terā mau parau haʻamanaʻoraʻa ia tātou ē, e haʻamau te hinaʻaro o te Atua ia tātou, ʻoia hoʻi, te raveraʻa i te maitaʻi, e te haʻapaʻoraʻa i tāna parau. I roto i teie hepetoma, ʻorometua, e tuatāpapa mai ia tāua, terā paʻi aroha, e te haʻavāraʻa a te Atua. Te tātauro, e te haʻavāraʻa, nā haʻavāraʻa, teie, rāua toʻopiti atoʻa. ʻO tē faʻaʻite mai nei i te huru parautiʻa a te Atua, ʻoia hoʻi, tāna ture tei faʻatiʻahia, e ʻua tītau mai te reira te pohe nō te taʻata hara atoʻa. Te uiraʻa, ʻorometua, i ʻō nei. E aha ia te parau nō te mure ʻore i roto i te Metia, ia Ietu? ʻOia. Te uiraʻa, haere te manaʻo, e tē nā ʻō mai tā ʻoe e parau ra ē, te tātauro, e te haʻavāraʻa, tē faʻaʻite mai ra ʻōna, ʻaore rā, rāua toʻopiti atoʻa ra, e te Atua, e Atua aroha noa, e Atua ʻāfaro atoʻa ra, e Atua parautiʻa. Te reira te mea tā te tātauro e faʻaʻite mai ra ia tātou. Ara te tātauro ra, i reira ia Ietu te faʻaʻite hope-roa-raʻa mai ia tātou ē, ʻo vai te Atua, nō te mea te ʻohipa i rohihia e Ietu i niʻa iho i te tātauro, e te reira ʻohipa nō te faʻaoraraʻa ia tātou, maoti rā, mea nā roto i te heheuraʻa mai i mua i te aro o te taʻata, i mua atoʻa i te aro o tō te raʻi, i mua i te aro o tō te ao atoʻa nei, e terā Atua, tāna i haere mai, e tiʻa ʻōna nō taua Atua ra, e teie te ʻohipa tāna e rave nei, i niʻa i te iʻoa o taua Atua ra, e ʻo tei faʻaʻitehia mai i mua i te aro o te taʻatoʻaraʻa, i niʻa i te tātauro, e te mea e māramaramahia atu ra, terā ia, e Atua aroha, e Atua parautiʻa, e Atua parautiʻa, e Atua aroha. Teie nei, mea nāfea paʻi te parautiʻa te ʻiteraʻahia? ʻAreʻa ʻite tātou i te parautiʻa, mai te reira tā te Atua i parau ia Atamu, e ʻamu ʻoe i tō te mau māʻa atoʻa, e terā, te reira, nā reira anaʻe ʻoe, e ora noa ia ʻoe nā muri noa atu. Terā e ʻaita, terā ia rāʻau e ʻamu, e ʻite ai i te maitaʻi e te ʻino, e tē tātara ra tātou i roto i te hōhonuraʻa o terā parau, te auraʻa, ʻeiaha roa atu ʻoe e rave i te tiʻaraʻa o te Atua nō, ʻo te Atua te ʻite i te maitaʻi, ʻo te Atua atoʻa te ʻite i te parau nō te ʻino. ʻO te Atua te ʻite i te maitaʻi e au ʻia ravehia, ʻo te Atua atoʻa te ʻite i te ʻino ia e rave. Nō reira, ʻia ʻamu anaʻe te taʻata i te reira rāʻau e ʻite ai i te maitaʻi e te ʻino, tē haru ra ʻōna i te tiʻaraʻa o te Atua, te ʻohipa ia tā Tātani i rave, ʻia māramarama tātou i te parau i pāpaʻihia i roto i te Itaia i te pene 14, e te pene 28 atoʻa o te puta Ezetiera. Nō reira, ʻia faʻaea noa ā te taʻata i roto i tōna tiʻaraʻa ei taʻata, mea hāmanihia mai ʻōna, mea poietehia mai ʻōna e te Atua, e ʻia vaiiho noa ʻōna i te Atua i tōna tiʻaraʻa i roto i terā ʻiteraʻa, nā te Atua i hāmani mai iāna, e te mea tano aʻe nōna i roto i tōna oraraʻa, maoti rā te peʻeraʻa atu ia i te Atua, terā Atua nāna i hāmani mai iāna, te taʻata nei, te peʻeraʻa atu ia i te Atua, nō te mea te Atua e Atua maitaʻi roa, ʻia hiʻo-anaʻe-hia te mau mea atoʻa tā te Atua i hāmani, mea maitaʻi roa, nō reira. Terā ia. Nō reira, ʻia parau anaʻe te Atua, i te mahana ʻoe e ʻamu ai, e pohe ʻoe, e te ʻohipa ia tā te taʻata i rave, e ʻaita ia te Atua i faʻaʻore i te reira, nō reira ia te Roma pene 6 ʻīrava 23 i nā ʻō mai ai ē, te utuʻa o te hara ʻo te aha ia, ʻo te pohe ia. Nō reira, ʻaita ia te Atua e nehenehe e taui i te reira faʻanahoraʻa tāna i parau, i te mahana ʻoe e ʻamu ai, e pohe ʻoe, e ʻo te ʻohipa hoʻi ia i tae mai i niʻa i te taʻata, nō reira ia tātou e pohe ai i teie mahana, e parau anaʻe te taʻata, ā, ʻaita ʻo Atamu i pohe i taua mahana ra. ʻUa pohe ʻo Atamu, ʻaore ʻaita. Te mea rā e pāpū maitaʻi, i taua mahana ra, Ietu i rave ai te tiʻaraʻa o te taʻata hara, faʻahōhoʻahia paʻi ʻōna nā roto i terā ʻanimara, terā paʻi ʻanimara, ʻarenio, tei haʻapohehia, ʻaore rā tei pohe nō te taʻata, ʻarenio hapa ʻore ʻo tei hōroʻa i tōna ora, e faʻaauhia i roto i te Tenete pene 3 ʻīrava 20, i terā ʻahu ʻiri, tei tāpoʻihia mai i niʻa i te taʻata, tātara atu terā ʻahu rauʻere tute, tātara atu, faʻanahoraʻa te reira nā te taʻata, nō reira e parauhia, eʻita te taʻata e ora nā roto i tāna ʻohipa, maitaʻi noa atu i roto i tāna hiʻoraʻa te reira ʻohipa, ʻia hiʻo mai rā te Atua i tāna ʻohipa maitaʻi, mai te tahi ʻahu pē ra te huru. ʻEiaha ʻia hiʻo mai te Atua i tāna ʻohipa ʻino, ʻaita, ʻia hiʻo mai te Atua i tāna ʻohipa maitaʻi, e manaʻo ra e rave, e faʻaʻohipa, e nehenehe ʻōna i tiʻa faʻahou atu, ʻaita, ʻia hiʻo anaʻe mai te Atua, mai te tahi ʻahu pē ra ia te huru, nō reira, te utuʻa o te hara, terā ia, ʻo te pohe ia. E te Atua, e nehenehe e faʻatupu hoʻi ʻōna i tāna i parau, nō te mea, te reira ture, eʻita ʻōna e taui, te huru o te Atua i te taui, eʻita ʻōna e hinaʻaro i te hara i roto, ʻia tae anaʻe tātou i roto i te Ruta pene 15, te parau ra paʻi terā mau Pharisea, ʻaita ʻōna i te taʻata hara, ʻo Ietu ia, e rave ʻōna e fāriʻi atu ra i te taʻata hara, e ʻere ʻamu ra i te māʻa e ʻōna. ʻOia hoʻi, ʻaita ʻo Ietu e fāriʻi ra i te hara, tē fāriʻi ra rā Ietu i te taʻata hara, mea au nāna te taʻata hara, eʻita rā ʻōna e au i te hara, nō reira te hara, terā hoʻi ia, e faʻaʻore ia te au. E Atua parau tiʻa, te utuʻa o te hara, maoti rā te pohe. E mea nāhea te ʻiteraʻa ia te here o te Atua, terā ia tā te ʻīrava e parau ra. ʻĀreʻa te ora mure ʻore, mea aha ia? Mea hōroʻa-noa-hia mai ia, ʻaita te taʻata i rave noa aʻe te tahi faʻanahoraʻa, tō te taʻata riroraʻa atu i roto i te ʻapu rima o Tātani. Nāfea ʻōna e ora, ʻia hoʻi faʻahou mai ʻōna i te Atua ra, teie nei te uiraʻa, nehenehe ʻōna e hoʻi faʻahou mai i te Atua ra, nehenehe ʻōna e piʻi mai te, ʻaita, ʻua taui-roa-hia tōna feruriraʻa i roto i te faʻanahoraʻa a Tātani, ʻia tae anaʻe tātou i niʻa i tā tātou ra, nō reira Ietu i parau ē, e Pāpā, faʻaʻore mai ʻoe i tā rātou hara, ʻaita rātou i ʻite i te ʻohipa tā rātou e rave ra, te auraʻa rā, nō te haʻapāpū mai te ʻohipa ia tātou ē, tō te taʻata raveraʻa i te hara, ʻua pohe ʻōna, ʻua ʻore tōna parau, ʻaita tāna hōʻē rāveʻa ʻē. E mea nāfea ia? ʻAuaʻe maoti terā Atua tāna i faʻaʻino atu, terā paʻi tāna i faʻaruʻe. Nā taua Atua ra hoʻi i haere mai e tiʻi iāna. ʻEiaha nō te mea ʻua piʻi atu te taʻata iāna, ʻaita, nō te mea ʻua riro roa te taʻata i roto i te, nāhea parau nā, i roto i te ʻino, i roto i te ramaraʻa a te ʻenemi. ʻAita e manaʻo maitaʻi faʻahou i roto iāna, e hoʻi mai ʻōna, ʻaita e tātarahaparaʻa i roto iāna, e hoʻi mai. ʻAuaʻe te Atua i haere roa mai iāna nā roto iā Ietu, ʻeiaha nō te mea ʻua piʻi mai te taʻata, nō te mea rā, e aroha te Atua, e ʻua hinaʻaro te Atua ʻia pārahi tāmau noa ʻōna, nō reira e parau terā parau fidèle, ʻaita paʻi ʻōna e taui, i roto i te Malaki pene 3 ʻīrava 6, ʻaita tō te Atua e huru ʻē ra, e a muri noa atu, i roto i te Hepera pene 13 ʻīrava 8, hōʻē ā huru Ietu i te mahana, inanahi e a muri noa atu. ʻAuaʻe maoti te Atua, e Atua aroha noa, ʻaita ʻōna e taui, e Atua tāpeʻa atoʻa i tāna parau, i tōna haʻamauraʻa i terā faufaʻa i rotopū iāna e te taʻata, mea parau mau hoʻi, ʻua riro hoʻi ʻōna mai te hōʻē tāne maitaʻi, haʻapaʻo maitaʻi, here mau tōna i tāna vahine, e tano ai hoʻi ʻia tiʻaturi atu iāna. Teie ia Atua, terā ia, faʻaʻite mai te tātauro i terā nā huru toʻopiti, e Atua parau tiʻa, e Atua e aroha noa. Te reira huru i tō te Atua, nā te reira atoʻa e faʻaʻite mai, terā ia te huru Tātani, e taparahi taʻata, mai tā Ietu ia i faʻaʻite, e metua nō te haʻavare. Māuruuru maitaʻi, ʻorometua. Haere faʻahou tāua i mua, i roto i te ʻĀpōtarupo 20, ʻorometua, ʻīrava 12. Tē nā ʻō ra paʻi te taiʻoraʻa ē, e ʻite atu ra hoʻi au i tei pohe ra, ʻo te taʻata riʻi e te feiā rarahi, i te tiʻaraʻa i mua i te Atua ra. E heheuhia iho ra te puta, te puta ra, e heu iho ra hoʻi te tahi puta, ʻoia te puta ora. E haʻavāhia iho ra taua feiā i pohe ra, i te mau parau pāpaʻihia i roto i taua puta ra, i tō rātou ra mau ʻohipa. Te parau nō tā tātou ʻohipa, ʻorometua, tā tātou mau māʻitiraʻa nei, ʻaore rā, tō tātou haʻapaʻo-maitaʻi-raʻa i mua i te Atua, ʻia haʻavāhia tātou. E aha te ʻatiraʻa e vai ra i rotopū i tā tātou mau ʻohipa, tā tātou mau ʻohipa maitaʻi ānei, e te parau nō tō tātou ora e orahia nei i teie mahana, ʻorometua. ʻOia hoʻi, e faʻatātā te uiraʻa tano maitaʻi ā, e aha paʻi te tūʻatiraʻa i roto i te parau nō te ʻohipa tā tātou e rave nei, e te parau nō te haʻavāraʻa, ā? Mea nāhea paʻi te ʻohipa e ō mai ai i roto i te parau nō te haʻavāraʻa? Parau nā te Atua, tē nā ʻō ra te parau nā te Atua, e faʻatiʻahia tātou i mua i te aro o te Atua, ʻite mai ai te Atua ia tātou ei feiā parauʻtiʻa, e mea nā roto ia i te faʻaroʻo ia Ietu. Te faʻaroʻo paʻi ia Ietu. E ʻia taiʻo atoʻa na tātou i roto i te Torinetia 2 i te pene 5, ā? Taiʻo na tātou i roto i te Torinetia 2, pene 5, e te ʻīrava 21. E, tē nā ʻō ra paʻi terā, ʻua faʻariro hoʻi ʻoia iāna, te Atua tei faʻariro ia Ietu, i tei ʻore i ʻite i te hara, ei tāraʻehara nā tātou, ʻia faʻarirohia tātou ei feiā parauʻtiʻa i te aro o te Atua iāna ra, ʻoia hoʻi, ia Ietu ra. Mea nāhea tātou i te riroraʻa mai ei feiā parauʻtiʻa? Mea nā roto ia i tō tātou faʻariʻiraʻa ia Ietu, e ʻoia tō tātou Faʻaora. E ʻia faʻariʻi rā tātou ia Ietu, e ʻoia tō tātou Faʻaora, i roto i te hōhonuraʻa o te parau, tē faʻariʻi ra ia tātou ē, ʻo te Atua tō tātou ora, ʻo te Atua tō tātou Faʻaora, tāna faʻanahoraʻa, tāna i hōroʻa mai, ʻo terā, ʻo te mea ia e ora ai tātou, e taua faʻanahoraʻa ra, ʻo Ietu ia. Nō reira, e faʻariʻi na tātou ia Ietu nā roto i te faʻaroʻo, e ʻite mai ia te Atua ia tātou ei feiā parauʻtiʻa i mua i tōna aro, e? Ua, aro, e aha ia te auraʻa nō te ʻohipa, e aha te parau nō te ʻohipa? Aro, Pīpīria, tē nā ʻō ra, haʻaparauʻtiʻahia tātou i mua i te Atua, nā te Atua e faʻariro mai tātou ei feiā parauʻtiʻa, ʻia tiʻaturi atu tātou iāna, e tāna faʻanahoraʻa i rave mai nō tātou, e ora ai tātou, e taua faʻanahoraʻa ʻo Ietu, ʻia tiʻaturi tātou ē, ʻo Ietu mau. Nāhea parau, te ora e ora ai tātou, te tiʻaturituri ia tātou i niʻa i te Atua e tāna faʻanahoraʻa, e ʻaita atu ā e faʻanahoraʻa, maoti rā tā te Atua i faʻanaho mai, e ora ai te taʻata, terā e faʻaʻitehia ra i roto roa i te Tenete, i te pene 3, e te ʻīrava 15, e, te parau nō terā huaʻai haere mai, tei faʻahōhoʻahia i te, nāhea parau, i roto i te taʻatoʻaraʻa paʻi o te Faufaʻa Tahito, i roto i terā tūtia, i roto i terā ʻārenio hapa ʻore, e, hapa ʻore, ʻino ʻore, ʻo tei hōroʻa i tōna ora nō tātou te feiā hara, ʻia tae ra i terā tau, tae mai Ietu, nō reira ia ʻo Ioane i nā ʻō ai, i roto i te Ioane, pene 1, ʻīrava 29, a hiʻo na i te ʻārenio a te Atua tei hōpoi ʻē i te hara tō te ao. Taua ʻārenio ra i faʻaʻite roa mai i roto i te Tenete, e ʻo tei faʻaʻitehia mai nā roto i te mau tūtia i ravehia mai, terā, teie ia, ʻua haere taʻata roa mai, maoti rā ʻo Ietu, e ʻo Ietu rā, ʻo te Atua iho ia tei faʻahaʻehaʻa roa mai iāna i mua ia tātou, ā? ʻIa haere anaʻe mai paʻi te Atua faʻahaʻehaʻa, te auraʻa ra ʻua faʻateitei ia te Atua ia tātou. ʻA hiʻo tātou i roto i Firipi pene 2, ʻīrava 3, haere mai te ʻīrava 4, ʻīrava 5. Nō reira, te faʻaitoitoraʻa, ʻeiaha paʻi tātou ʻia faʻateitei ia tātou, ʻia hiʻo rā tātou i te tahi i niʻa aʻe ia tātou, nō te mea, ʻo te Atua roa iho tei hōroʻa mai te hiʻoraʻa mātāmua roa, ʻo tei haʻafaufaʻa mai paʻi ia tātou. E, te tahi hiʻoraʻa tātou i te anotau paʻi o te mau, nāhea parau, o te mau tāvana, ā, nāhea parau, e faʻaroʻo ʻore atu mai te Atua i te tahi tāvana. E, ʻia pohe atu terā ia tāvana, ʻaita e arataʻi faʻahou, ʻaita e mana faʻahou e haʻapiʻi, hana atu ā, tava faʻahou i te raʻi ra. Mea nā reira noa paʻi ā, mea nā reira noa. Teie nei, ʻia tono anaʻe mai ra, ʻia tono mai, ʻia piʻi tūtunu anaʻe i te raʻi ra i te Atua, ā, faʻaroʻo. Tē nā ʻō ra i roto i te Isaia 59, ʻaita tō te Atua tariʻa i turi, ʻaita tōna rima i poto, e faʻaroʻo mai hoʻi te Atua i tā tōna taʻata e piʻi atu ra, i te taime e ʻite mau ai tōna taʻata, tē fifi ra ʻōna, e hoʻi i te Atua ra, ʻo te mea e maitaʻi ai, e faʻaroʻo mai hoʻi te Atua, e haere mai te Atua, e haere mai paʻi te Atua, ʻaita te Atua e faʻaroʻo ʻore, te huru ia o te Atua. E, teie nei, te uiraʻa, ānei, e moʻehia atu i roto i te roaraʻa o te paraparau, te uiraʻa, e aha paʻi te tūʻatiraʻa i rotopū i te ʻohipa a te taʻata, e te parau nō te haʻavāraʻa? Te arataʻiraʻa, hiʻo tātou i roto i te Ephesia pene 2 e te ʻīrava 8, e tae roa mai te ʻīrava 10. Tēnā hia rā te arataʻiraʻa, tē nā ʻō ra, ʻia taiʻo anaʻe tātou, tē nā ʻō ra i ʻō nei te ʻīrava 8, i ora hoʻi ʻoutou i te aroha mau. Te auraʻa, te mea e faʻaora ia tātou, maoti rā, te aroha ia, ʻoia hoʻi te Atua, e aroha te Atua. Teie nei parau nā, te aroha, e mea hōroʻa noa, te auraʻa, e ʻere roa atu ia nō te tahi ʻohipa maitaʻi tā tātou i rave. Auaʻe noa te aroha o te Atua, nō te mea, ʻua aroha mai te Atua. ʻAita te taime ʻaita tātou, tē nā ʻō ra i roto i te Roma pene 8 ʻīrava 5, paʻi ʻoia tē vai taʻata hara noa nei ā tātou i pohe mai ai te Mesia, ʻaita tātou i riro mai taʻata parau-tiʻa, i reira te Atua tē aroha ra mai ia tātou, ʻaita, ʻua aroha mai te Atua ia tātou, nō te mea, terā tōna huru mau, e aroha hoʻi te Atua, ʻaita e ʻohipa ʻē atu tāna i ʻite i te rave, maoti rā, te aroha mai ia tātou, e aroha mai terā taʻata e tiʻaturi atu ra iāna, e fāriu atu ra paʻi te aro i mua iāna, i te taime ʻōna e piʻi atu ai te Atua, tēnā. Ara, tē nā ʻō ra, i ora hoʻi ʻoutou i te aroha mau i te faʻaroʻo, e ʻere hoʻi ia i tā ʻoutou iho, e mea hōroʻahia mai ia. Okay? Ara, e aroha nā mua roa, nō te mea ʻua aroha mai te Atua, te tuhaʻa mātāmua roa. I te hōʻē taime, tē haere atu ra ʻo Petero, e parau paʻi ia Ietu i muri aʻe paʻi tō terā taʻata ʻāpī taoʻa rahi haereraʻa, nā atu ra ʻo Petero, e mātou, ʻua faʻaruʻe mātou i te mau mea atoʻa, e ʻua piʻi atu mātou ia ʻoe, ʻua peʻe atu mātou ia ʻoe, e aha te parau nō mātou? Tē hinaʻaro ra ʻo Petero e parau, ā, tei niʻa ia mātou i te taʻata ra, tei niʻa paʻi ia mātou i te taʻata ra, ʻaita te taʻata ra i peʻe atu ia ʻoe, mātou rā, ʻua peʻe atu ia mātou ia ʻoe. E aha paʻi ia te parau nō mātou? Teie nei, ʻia ui anaʻe paʻi terā uiraʻa, e ora ʻo Petero, nō te mea ʻua faʻaruʻe ʻōna i te mau mea atoʻa, terā ia te mea mātāmua roa tāna e tuʻu, ei rāveʻa mātāmua, nō te mea ʻua faʻaruʻe ʻōna i te mau mea atoʻa, ʻua peʻe atu ia Ietu. ʻAita, ʻia taiʻo anaʻe tātou i roto i te pene 20 o te Mataio, e reira tātou i ʻite ai, e reira e māramarama ʻaita, te ora o te taʻata nei, te ora o Petero, ʻeiaha nō te mea ʻōna nā mua roa tei faʻaruʻe i te mau mea atoʻa, ʻeiaha, nō te mea rā, nā mua roa ʻo te Atua, ʻo Ietu tei haere mai iāna ra. ʻIa riro paʻi te Atua ei mātāmua i roto i te parau nō te Atua. Teie e faʻaʻitehia mai i roto i te ʻEfesia i te pene 2 ʻīrava 8. Te aroha, te Atua. E nō te aha, e ʻere nō tā ʻoe ʻohipa maitaʻi, nō te mea e aroha te Atua. E te piti, nō te mea tē tuʻu atu ra ʻoe i tō ʻoe tiʻaturi i roto i te reira parau. E te Atua, e aroha mai te Atua, e auaʻe maoti noa e aroha te Atua, i ora ai ʻoe. E te ʻīrava 10, mea nāfea ia, mea nāhea paʻi ia te taʻata, ʻia haʻapāpū i tōna tiʻaturi i roto i te aroha o te Atua. Mea nāhea ʻōna i haʻapāpū i roto i tōna oraraʻa. Te ʻīrava 10 ia, tē nā ʻō ra, ʻo tātou hoʻi tāna ʻohipa i hāmanihia i te Mesia ra ia Ietu, ei rave i te parau maitaʻi, ʻo tei faʻaau-ātea-hia e te Atua, e ʻo tā tātou ia e haʻapaʻo. ʻIa faʻaʻite-anaʻe-hia te parau nō te ʻohipa maitaʻi, parau maitaʻi, e au ʻia ravehia e te taʻata, ʻia hoʻi roa anaʻe tātou i roto i te Genese i te pene 2 ʻīrava 16 e te 17, e māramarama maitaʻi tātou, e parau ia teie nō te ʻohipa maitaʻi tā te Atua e hōroʻa mai ra i roto i tāna ture, i roto i tāna arataʻiraʻa, tē parau mai ra ʻōna ʻia ora roa ʻoe i te oraraʻa, mai te mea parau ia pratique, e rave ia ʻoe mai teie tāʻu e parau atu nei. Terā i hōroʻahia mai roto i nā ture 10 ra, te manaʻo ra i raro roa, e aroha ia, e aroha anaʻe ʻoe, terā ia te ʻohipa tā ʻoe e rave. Teie nei, ʻia parau anaʻe terā ia te ʻohipa tā ʻoe e rave, ʻaita ia terā manaʻo ē, ʻeiaha e haʻapaʻo, e haʻapaʻo ia, e te taʻata haʻapaʻo aʻe i tā te Atua ture, ʻo te taʻata Teretetiano ia, ʻo terā ia taʻata, e parau e Teretetiano, nō te mea i roto iāna, e ʻere faʻahou ʻōna terā e ora ra, ʻo Ietu roa. Nō reira, i Ieremia 31, ʻīrava 30 haere atu ai nā ʻoe, i te taime te hōʻē taʻata e fāriʻi ia Ietu, taua taime ra, tā te Atua ture, ʻua nanaʻo-roa-hia i roto i tōna ʻāʻau. E tini o taua ture ra, e te aroha ia. E te aroha, e ora ai ʻōna, nā roto i te raveraʻa i te mea tiʻa, e parau tiʻa, te mea ʻāfaro. Terā ia, nō reira, e haʻavāhia te taʻata, ʻia au i tāna ʻohipa. E ʻohipa nei ʻo tei tano hoʻi ia i tāna fāʻiraʻa faʻaroʻo ē ʻua tiʻaturi ʻōna i te Atua, ʻua faʻaroʻo ʻōna i te Atua, e haʻapāpū ia ʻōna, nā roto i te haʻapaʻoraʻa ʻōna, nō te mea hōroʻa mai ra ia te Atua i te faʻanahoraʻa, e terā faʻanahoraʻa, tā te Atua ia ture nō ʻoe, e teie taʻata ʻo tei fāriʻi mai iāʻu nā roto i te faʻaroʻo, nō tō ʻoe oraraʻa mai teie atu nei, terā e peʻe i tā te Atua ture. Faʻanahoraʻa i niʻa i te raʻi, ʻaita e taʻata e ʻōfati ra i tāna ture. Te auraʻa vai i niʻa i te raʻi, e taʻata ia ʻo tē haʻapaʻo ra i tāna ture. E ʻo Tātani ra ʻoia ia tei ʻōfati i tāna ture, nō te mea, te hara, te ʻōfati ia i tā te Atua ture. Māuruuru maitaʻi, ʻorometua. Haere noa tātou i mua, i te mea paʻi, tē nā ʻō ra paʻi ē, ʻia au paʻi i terā nātura taʻata hara tō tātou. Te uiraʻa nei, e au ānei tātou ʻia tiʻaturi ia Iesu, i te Metia, nō te mea e ʻore e maraʻa ia tātou i te ʻaroraʻa atu, i te pāhonoraʻa atu i te mau mea atoʻa e faʻahapahia mai tātou? E huru e tāpeʻa noa mai roa i terā manaʻo ē, mai te peu e ʻaita ʻo Ietu tō roto ia tātou, e nehenehe ānei ia tātou e haʻapaʻo i tā te Atua ture? E huru ʻia faʻahapa anaʻe tātou, e faʻahapa ia, ʻia ʻōfati anaʻe tātou, e riro ia te faʻahaparaʻa e tae mai i niʻa iho ia tātou. Te auraʻa ra, e noaʻa ia tātou, te taʻata hara, ʻia haʻapaʻo i tā te Atua ture? Te pāhonoraʻa, e ʻite ia, ʻaita e faʻanahoraʻa nō te taʻata ʻia haʻapaʻo ʻōna i tā te Atua ture, e taʻata hara ʻōna, e au ia ʻōna mai te tahi taʻata tei raro aʻe ʻōna i te tahi ʻōfaʻi i te rahi, e tēnā ʻo Tātani, nā ʻō mai, ei, haʻapaʻo i tā te Atua ture. ʻUa ʻite ʻo Tātani i te hara, e riro ʻōna ʻataʻata noa mai, nō te mea tē ʻite mai ra ʻōna i te hara ia tātou e rohi nei, e hana atu ā, i te hara, mea ʻataʻata roa ia nā Tātani. ʻAuaʻe maoti rā ʻo Ietu i haere mai, e ʻua tātara ʻōna i te reira ʻōfaʻi rahi i niʻa iho ia tātou, e ora, riro mai nei tātou e feiā tiʻamā, e ʻia tiʻamā anaʻe tātou, i reira tātou māramarama ai ē, ʻā, terā ia te huru o te mea tei tae mai nei, e ia ai tōʻu ʻōfatiraʻa i tā te Atua ture, e fifi ia vau, nō reira, haere mai Ietu e faʻaora iāʻu, tātara atu i te reira teimaha, te reira hopoiʻa. E nāhea ia tōʻu manaʻo i teie nei? E faʻahapa noa ia ʻoe i tā te Atua ture, ʻaore rā e haʻapaʻo ia ʻoe i tā te Atua ture? E nō te aha ʻaita i roaʻa vāhi ia, ʻaita i haʻapaʻo? Nō te mea ia, ʻaita te Atua vāhi i roto iāʻu. ʻAita Ietu vāhi i roto iāʻu. Te auraʻa, ʻua fāriʻi nei vau i te Atua ra, e fāriʻi ia vau ia Ietu i roto iāʻu, e te parau ra i roto i te Firipi, pene 3 paha, pene 3 ʻīrava 13, tē nā ʻō ra, e tiʻa te mau mea atoʻa iāʻu i te Metia ʻo tei aroha mai iāʻu. E tiʻa te mau mea atoʻa iāʻu i te Metia ʻo tei aroha mai iāʻu. Te auraʻa, tei te Atua ra vau i teie nei, te Metia ia tei roto iāʻu, e i tō te Metia revaraʻa, ʻua tono mai ʻōna i te Vārua Maitaʻi, terā ia tā tātou e faʻahiti ihora i roto i te pure, i roto i te Ruta pene 11, ʻīrava 13, i roto i te Mataio pene 7, ʻīrava 11, tē nā ʻō ra, i roto i te Mataio, tē nā ʻō ra, ʻino noa ai ʻoutou, te mau metua paʻi, ʻua ʻite rā ʻoutou i hōroʻa i te ʻohipa, i te mea maitaʻi nā tā ʻoutou mau tamariʻi, hau roa atu ia tō ʻoutou Metua i te ao ra, i te hōroʻaraʻa mai i te mea maitaʻi nā ʻoutou, e feiā atoʻa e ani atu iāna ra. E te reira mea maitaʻi, i roto paʻi i te faʻaʻiteraʻa a Mataio, tē haʻapāpū ra ia ʻo Ruta e aha ia. Tē nā ʻō ra ia tā Ruta faʻaʻiteraʻa ē, ʻino noa ai ʻoutou te mau metua, e ʻua ʻite rā ʻoutou i te hōroʻa i te mea maitaʻi nā tā ʻoutou mau tamariʻi, ʻino noa ai ʻoutou, hau roa atu ia tō ʻoutou Metua i te ao ra, i te hōroʻaraʻa mai i te Vārua Maitaʻi i te feiā atoʻa e ani atu iāna ra. Nō reira ia tātou e ani ai i te Atua i te Vārua Maitaʻi, ʻia arataʻi ia tātou, nō te mea, te parau ra a Ietu, ʻia tono mai ʻōna i te Vārua Maitaʻi, i roto i te Ioane pene 16, ʻīrava 13, e terā mau ʻīrava nā mua atu, nā te Vārua Maitaʻi e haere mai e faʻaʻite iāʻu, e hara terā, e te hara ra, tō ʻoe ia ʻoreraʻa e fāriʻi i te Metia, e nāhea e parau nei, e parau tiʻa terā, e haʻavāraʻa terā, e arataʻi ʻoia ia tātou i roto i te taʻatoʻaraʻa o te parau mau. Te Vārua Maitaʻi ra, te Atua iho ia, e tō tātou tino ra, te nohoraʻa ia o te Vārua Maitaʻi, e vaiiho nei tātou nā te Vārua Maitaʻi hoʻi e arataʻi ia tātou i mua i te haʻapaʻoraʻa o te ture. ʻIte roa vau, ʻite roa vau ʻia haʻapaʻo i tā te Atua ture. Nō reira, terā noa ia te uiraʻa, ʻia nā tātou e haʻapaʻo, ʻite vau ʻia haere tātou, e vaiiho paʻi tātou nā Ietu, nā te Vārua Maitaʻi e arataʻi, e tauturu ia tātou i te haʻapaʻoraʻa. E faʻahapahia te taʻata atoʻa e parau atu ra i te hara, nō te mea Ietu, ʻua haere taʻata roa mai ʻōna, mai ia tātou atoʻa ra te huru, e riro ia ʻōna e hiʻoraʻa ʻōna, terā te mea e parauhia ra ʻia heheu-anaʻe-hia te mau puta, te mau mea atoʻa i pāpaʻihia i roto, e riro paʻi ʻōna e ʻite, nō te mea ʻo Ietu, e taʻata ʻōna, mai ia tātou. E tō tātou parauraʻa i te hara ra, tē faʻaʻino ra ia te reira taʻata i te Atua, tē nā ʻō ra, te Atua, e Atua ʻino, hōroʻa mai ʻoe i te tahi faʻanahoraʻa i te maraʻa i te taʻata, ʻite tano te reira parau, ʻite tano te reira parau. ʻUa haere mai Ietu nō te faʻaʻite e Atua maitaʻi roa te Atua, e ʻua hōroʻa mai ʻōna i te tahi faʻanahoraʻa maitaʻi roa, ʻeiaha nō te taʻataʻahi ia ʻoe, nō te faʻamahuta ia ʻoe, nō te faʻapeʻepeʻe ia ʻoe, nō te faʻaora ia ʻoe, nō te faʻaʻoaʻoa ia ʻoe. Terā ia te tahi mau manaʻo riʻi. Māuruuru maitaʻi, ʻorometua. I roto paʻi i teie mau parau atoʻa tā tāua e faʻaara nei, te mau taʻata atoʻa e mātaʻitaʻi mai ra, tae noa atu te faʻaroʻo mai nei iā tāua, e ʻorometua Freddy, mai te peu tē ʻite nei rātou ē tē vai nei teie nei haʻavāraʻa. E aha ia te faʻaitoitoraʻa nō rātou i teie mahana, ʻia rave i te hōʻē faʻaotiraʻa maitaʻi atoʻa, nō te faʻaitoitoraʻa iā tātou ē, tē vai nei hōʻē fā maitaʻi roa, ʻoia hoʻi, terā ia aroha tā tāua e faʻatute noa ra i mua iā rātou. ʻOrometua. Huru ē tā tātou, te tauturu e tō tātou, tō te Atua hinaʻaro, hinaʻaro te Atua ʻia ora te taʻatoʻaraʻa. Tāna ia fā i tōna piʻiraʻa iā Aperahama. ʻUa piʻi ʻōna iā Aperahama i muri noa i terā taime haʻapuraraʻa ai ʻōna te mau taʻata atoʻa paʻi, terā mau taʻata i riro i roto i terā faʻanahoraʻa haʻavare, nō te patu i Pāpera. Faʻapurara te Atua. E ʻia rave ana te Atua i te reira faʻanahoraʻa, e faʻanahoraʻa tāna i muri mai, nā roto iā Aperahama, tē nā ʻō atu ra iā Aperahama ē, iā ʻoe e maitaʻi ai te mau nūnaʻa o teie ao, e terā maitaʻi, mea nā roto i tō ʻoe huaʻai, e tōna huaʻai, i roto i te hohonu roa ra, e ʻere ʻo ʻĪteraʻera, ia tāna e tātou i roto i te faʻaʻiteraʻa a Pauro i roto i te Karatia, taua huaʻai ra, ʻo Ietu, te auraʻa ra, ʻo ʻoe Aperahama, nā roto i tō ʻoe faʻaroʻo iā Ietu, e riro mai ʻoe ei maitaʻi nō te mau taʻata atoʻa, nō te mea haere ʻoe e faʻaʻite i te parau nō te Atua maitaʻi roa, ʻo tē faʻaʻite mai i tōna maitaʻi i te taʻata nei, nā roto i te toparaʻa te taʻata i roto i te hara, nā roto i te tonoraʻa mai tāna tamaiti ʻo Ietu Metia. Nō reira, ʻia tae ana i te tātauro, ʻia parau ana e Ietu, e taʻu Metua, e taʻu Metua, e aha paʻi ʻoe i faʻaruʻe mai ai iāʻu? E aha paʻi te tahi tumu, nō te mea te parau o te Pīpīria, ʻaita roa atu Ietu i rave noa aʻe i te hara. E aha paʻi ia te tumu ʻoe Pāpā i faʻaruʻe ai iāʻu? Vaiiho noa e ʻo vau noa i haere i roto i te aroraʻa. Nō terā ia, ʻaita atu e pāhonoraʻa i niʻa nā mua roa, nō te mea e aroha, nō te aroha ia o te Atua iā tātou te taʻata nei. I roto i tā te Atua faʻanahoraʻa nō te faʻaora iā tātou nei, ʻua turuʻi ʻōna i niʻa iā Ietu, taiʻo tātou i roto i te Hepera pene 4 ʻīrava 10. ʻUa tiʻaturi, ʻua turuʻi te Atua i roto i te mau mea atoʻa tāna i hāmani, e ʻia topa i roto i te hara te mau mea atoʻa tāna i hāmani, ʻua turuʻi noa ʻōna iā Ietu, nā Ietu e faʻanaho. Terā, e aha te tumu ʻoe i faʻaruʻe, e aha te tumu ʻoe i vaiiho ai iāʻu i haere i roto i te aroraʻa ʻo vau anaʻe, ʻaita e pāhonoraʻa, nō rātou, nō tōʻu ia aroha iā rātou, nō te mea ʻua hinaʻaro iā rātou, iā rātou ʻia pohe, tātou ia, ia paʻi tātou te taʻata hara nei ʻia pohe, ʻia ora rā, e i roto i te reira faʻanahoraʻa e ora ai, nō te mea, ʻaita e taʻata ʻē atu i raro, ʻaita e raʻi taʻatoʻa, e tupu ai taua ʻōpuaraʻa nōʻu ra, ʻia ora te taʻata, maoti rā, ʻo ʻoe e taʻu tamaiti, nō reira ʻoe i vaiiho ai iā ʻoe, nō reira ʻo vau i nā faʻaoti ai, i tae ai tōʻu manaʻo e rā, nō te mea, ʻaita atu e taʻata e ora ai ʻo ʻoe, maoti rā, e ora ai te taʻata hara, maoti rā, Ietu. Ue, te faʻaʻite noa mai ra paʻi te Pīpīria iā tātou ē, e hiʻo ana e tātou, e hiʻo tātou i roto i te mau mea atoʻa i pāpaʻihia, e aha tā te mau mea atoʻa i pāpaʻihia e faʻaʻite mai nei, nō niʻa iho i te Atua, ʻia ʻite faʻaʻite ra te parau i pāpaʻihia, e te parau i pāpaʻihia ra ʻo Ietu ia, ʻia taiʻo tātou i te Ioane pene 1 ʻīrava. E ʻo Ietu, e aha tāna, i te Ioane 1, pene 1 ʻīrava 18, haere mai ʻōna e faʻaʻite i te Atua, e te huru mau o te Atua, e Atua maitaʻi roa, e Atua parautiʻa, e Atua ʻāfaro, e Atua tē hinaʻaro mai ra i te maitaʻi nō tātou, ʻia ʻoaʻoa tātou, te faʻaʻite mai ra, mai terā ia te huru i roto i tōna pātireia, terā ia te huru o te oraraʻa, e te reira, e ʻere ia e 900 noa e 30 matahiti mai te orahia mai e Atamu, e ʻo tā te, e nā ʻō paʻi, Atamu, e hia matahiti, e iva hānere e toru, mea maoro terā? E ia te mea maoro, ʻia faʻaauhia paʻi i te ora mure ʻore. ʻAita, e tātou te tiaʻi nei tātou, ʻahia atu ra tau i teie nei, 7000 matahiti i te maoro, te haereraʻa mai, mai te taime ʻua ʻitehia mai ai. Te ara paʻi tātou i roto i te hitu ra o te tauatini. I roto i tā tātou hiʻoraʻa, nō te mea ʻua tāfetahia paʻi tātou e te hara, e faʻaʻite mea maoro. ʻIa ora tātou i roto i te pātireia, mea ʻē te faʻanahoraʻa, ʻaita terā mea faʻahou ē, ʻia ora na ʻoe 100 matahiti, mea maoro te oraraʻa o te taʻata, haere roa nā roto i te veʻa, ʻaita te reira faʻahou, nō te tau e a muri noa atu. ʻAita e hopeʻaraʻa faʻahou. Te reira tā te Atua hinaʻaro, e ora ʻoe i roto i terā, e ora ʻoe nō te mea, mea mure ʻore, i roto i terā faʻanahoraʻa, mea maitaʻi roa, nō reira e mure ʻore ai i te tano ʻia faʻaʻorehia, e hōʻē noa iti, nō te mea, mea maitaʻi roa. E te reira maitaʻi roa, ʻaita iā tātou i te tura, i roto i tōna ʻāfaroraʻa mau, ʻua hōroʻa mai ʻōna i te hōʻē hiʻoraʻa nā roto iā Ietu, ʻo Ietu taua mau maitaʻi roa. I te roaraʻa ra i roto i tōna, e mea nāhea ia tātara, ʻaita e taʻo tā tātou ia parau i te maitaʻi e te ana, ʻaita ia, te reira ra, nā te Atua e faʻaineine mai ra, e tē faʻaineine mai ra te Atua i te reira, nō te feiā e tiʻaturi atu ra iāna. Māuruuru maitaʻi ʻorometua. Tē piri noa ra tā tāua hora, e uiraʻa hopeʻa noa nā tāua i teie uiraʻa. E aha paʻi te tiʻaturiraʻa, te roaʻa iā tātou, mai te peu ē, terā ʻatiraʻa mutumutu ʻore tō tātou, i roto i te Mesia, e ʻia nehenehe tātou ʻia tāpeʻa, e tae noa atu i te hopeʻaraʻa o teie nei ao ʻorometua. E aha paʻi te ʻatiraʻa mutumutu ʻore tō tātou. Terā te ʻatiraʻa tō tātou, ʻia ʻore mutumutu, ʻia nehenehe, tāpeʻa noa e tae noa i te hopeʻa o teie nei ao. E te auraʻa, nā hea paʻi tātou e nehenehe ai e tāpeʻa noa e tae roa atu i te hopeʻa, ʻia au paʻi terā parau ē, teie te faʻaʻoromaʻi o te feiā moʻa i roto i te ʻApotarupo, pene 14, e ʻīrava 12, tē nā ʻō ra, teie te faʻaʻoromaʻi o te feiā moʻa, tei tāpeʻa i tā te Atua parau, e ʻo tei mau i te faʻaroʻo o Ietu, faʻaroʻo iā Ietu, i roto rā i te parau moʻa, te faʻaroʻo o Ietu, ʻo Ietu, paʻi tōna faʻaroʻo, te riro, ei haʻapāpūraʻa iā tātou, iā rātou ē, mai terā te Atua, e ʻo te mea tano aʻe i mua i te Atua, mai terā atu ra, te haʻapaʻoraʻa ia i tāna parau. Nō reira, e feiā ia ʻo tei faʻaʻoromaʻi, te auraʻa, e feiā ia ʻo tei tāpeʻa, e ʻaita paʻi tuʻu mai terā hōʻē tā Ietu e parau ra, hou paʻi Ietu faʻaʻite i te parau nō te ʻevaneria e porohia i roto i te ao taʻatoʻa, i roto i te Mataio, pene, 24, e te ʻīrava 14, te parau Ietu e poro haerehia te ʻevaneria nā roto i te ao taʻatoʻa, i ʻite te mau fenua atoʻa, e muri iho, te hōʻē hora. Nā mua aʻe rā i te reira ʻīrava, e te parau ra Ietu ia tae noa paʻi i te tau hopeʻa, e nā hea paʻi, e toʻetoʻe paʻi te ʻāʻau o te taʻata, e iti te parau nō te hinaʻaro, e iti paʻi te parau nō te here, te tahi e te tahi. E te auraʻa, e rahi paʻi te ʻino, e rahi te faʻanahoraʻa a Tātani, i roto i tāna mau rāmāraʻa, e riro atu te taʻata i roto i te reira mau rāmāraʻa, te hotu rā e roaʻa mai terā, e faʻaiti ʻōna i te here, e faʻaiti paʻi te reira mau faʻanahoraʻa nō ʻō mai te ʻenemi ra i te here i roto i te ʻāʻau o te taʻata e here atu ai te taʻata i te tahi e te tahi. E te auraʻa, ʻaita ʻōna i ʻite faʻahou ra i te Atua, ʻaita ʻōna i ʻite faʻahou ra nō te mea te here, nō roto mai i te Atua, e ʻaita atoʻa ʻōna i ʻite faʻahou ē, mea nā ʻoia, ʻoia ora i mua i tōʻu taʻata tupu. Tē nā ʻō ra rā Ietu, i roto i te ʻīrava 13, terā rā taʻata, nā hea parau, e mau maite, e tae roa atu i te hopeʻa, e ora ia. Te auraʻa, tē faʻaʻite mai ra ia, mea nā hea tātou e, nā hea parau, e vai noa ai, maoti rā, ʻia roaʻa iā tātou terā ʻatiraʻa fātata roa i roto pū iā tātou e te Mesia. ʻIa parau nā hea te parau ē, te ora mure ʻore o tō te taʻata ʻia ʻite atu i te Atua, tē taʻa ra iā tātou, ʻia haere tātou i roto i te, nā hea parau, i roto i te Tenete, pene 4, ʻīrava 1, tē faʻaʻitehia ra, tē nā ʻō ra, ʻite atu ra, ʻite atu ra paʻi Atamu i tāna vahine, e fānau mai ra tāna vahine. Te auraʻa, terā ʻite hinaʻarohia ra, hōʻē ia terā ʻite, e noaʻa ra, e au paʻi, hiʻo ra paʻi tā te Atua hinaʻaro ra, terā ʻite, i roto paʻi te parau nō te faʻaipoiporaʻa, ʻua ʻite te tāne i tāna vahine, e ʻua ʻite te vahine i tāna tāne, ʻoia hoʻi terā ʻatiraʻa fārerei roa, ʻia parau na Ietu ē, tei roto vau i te Mesia, e te Metua, e tei roto te Metua iāʻu, hōʻē ia terā parau ē, i roto pū i te tāne, ʻua ʻite au i tāʻu vahine, ʻua ʻite tāʻu vahine iāʻu. Te reira hōʻē ra, te reira, te mea ia e roaʻa ai iā tātou te faʻaʻoromaʻi, e tae roa atu i te hopeʻa, e ʻaita paʻi e mutu, terā vahine, nā hea parau, terā vahine, nā hea parau, tā paʻi i roto i te Ruta pene 18, ʻīrava 1 e tae roa mai i te 8. E haere paʻi ʻōna e fārerei i terā haʻavā, nā hea parau, parau tiʻa ʻore, ʻaita ʻōna i tiʻaturi i te Atua, ʻaita ʻōna i tiʻaturi i te taʻata, te auraʻa i mua paʻi i te hōʻē faʻanahoraʻa mai teie, ʻaita e ʻūputa tō teie vahine, ei rāveʻa ʻōna e fānaʻo ai i terā maitaʻi, e au ʻia hoʻi mai roto iāna, mai iā tātou e tīaʻi nei i te Mesia, e hoʻi mai roto iā tātou. E tē nā ʻō ra Ietu ʻia tae i te pae hopeʻa roa, ʻia tae mai te Tamaiti a te taʻata, tē vai rā ānei te faʻaroʻo. E ʻia tiʻaturi, ʻia hiʻo tātou i te reira parau, te manaʻo rahi, tō Ietu hinaʻaro ra, te faʻaroʻo ia, e te faʻaroʻo, terā ia pāpūraʻa ē, tā ʻoe paʻi hiʻoraʻa i tō ʻoe oraraʻa, e ʻoaʻoa ai ʻoe. ʻIa roaʻa iā ʻoe te mau mea atoʻa o teie ao, e fare tōʻu, e hana atu ā, e miria tāʻu i roto i tāʻu compte, e hana atu ā, te reira tā ʻoe māramaramaraʻa i te parau nō te ora mure ʻore, e nō te ʻoaʻoa. ʻAita, nō terā vahine ra, tāna māramaramaraʻa, e nō tātou te auraʻa ra, tō tātou e māramarama maitaʻi, tōʻu oraraʻa, e terā oraraʻa, e ʻoaʻoa ai vau, e ʻere ia nō te mea ʻia tomo ana vau i roto i te pāretaito ra, tē vai ra terā mau mea atoʻa, ʻaita i te hia te, ʻaita, nō te mea ʻia nā mua roa ʻo Ietu i roto, ʻo Ietu i roto i taua pā, taua Ietu ra i faʻariro, faʻaora mai iāʻu, e riro mai ai au ei taʻata nō tōna pāteria. ʻAita ana ʻo Ietu ra, ʻaita hōʻē e goût, ʻaita hōʻē e faʻanahoraʻa tō te oraraʻa, ʻaita, ʻaita ʻanaʻanatae, te auraʻa ra, e riro noa ia tātou e feiā, te rave e parau ia, e pāraʻe tere, tā tātou e ʻanaʻanatae nei, terā mau haʻamaitaʻi nō roto mai iā Ietu, ʻia ora ʻo Ietu iho te Fatu, ʻaita. Nō te aha tātou e haere i te pāteria? Nō Ietu ia, terā tei faʻaora mai tātou, e riro mai tātou ei taʻata nō, ei taʻata ʻāiʻa nō te pāteria, nō te mea, i roto i tā tātou hiʻoraʻa, ʻaita ana ʻōna ra, ʻaita hōʻē, ʻaita hōʻē, ʻaita e minamina tō te oraraʻa. Te oraraʻa, ʻauaʻe ʻo Ietu, e parau na ʻauaʻe ʻo Ietu, ʻauaʻe ʻo te Atua. Nō reira ia pae hopeʻa na, mai te reira faʻaʻitehia ra i roto i te Firipi, pene 2, ʻīrava 11, e riro Ietu ei Fatu nō tātou, e hanahana atu ai te Metua. Te pae hopeʻa na, te puta ʻāpōsetolo Paulo, te hanahana nō vai? Nō te Atua ia. Tā Ietu i heheu mai nei, tā Ietu i haere mai nei faʻaʻite i roto i teie mea faʻaʻiteraʻa i te parau mau, faʻaʻite haʻavāraʻa, faʻaʻiteraʻa terā i te parau mau, ʻite ai te parau mau, e te hanahana, e hoʻi hoʻi te hanahana i niʻa i te Atua. Māuruuru maitaʻi ʻorometua. ʻUa tae hoʻi tāua te hopeʻaraʻa o tā tāua haʻapiʻiraʻa. Te haʻamāuruururaʻa ia, te mau taʻata atoʻa e faʻaroʻo mai ra ia tātou. ʻIa faʻaitoito ā i roto ā i teie nei mau parau, teie nei ʻevanelia e hōroʻahia atu iā ʻoutou. ʻIa taiʻo maitaʻi i tā tātou parau. ʻIa nehenehe i te Atua ʻia tauturu mai i tō tātou feruriraʻa, tō tātou nei ʻāʻau, i roto i te parau mau. Nō reira māuruuru, e ananahi, fārerei faʻahou ā tātou. E ani rā vau i tō tātou ʻorometua, ʻia faʻaoti mai tō tātou pureraʻa hopeʻa. Nō reira, e pure ā tātou. ʻOia, māuruuru ā, ʻApā, tē haʻamaitaʻi atu nei ā mātou iā ʻoe, nō tā ʻoe heheu faʻaʻiteraʻa iā mātou i tā ʻoe ʻevanelia mure ʻore, e te maitaʻi o tā ʻoe haʻavāraʻa, nō te feiā atoʻa e tiʻaturi atu nei iā ʻoe, i tā ʻoe parau, i roto i te Roma, i te pene 8, e te ʻīrava 1, ʻaita atu ra e faʻahaparaʻa faʻahou e tae mai i niʻa iho i te feiā atoʻa tei faʻaroʻo iā Ietu Metia. Nō te mea, ʻua tiʻaturi ia rātou, e tō mātou ia hinaʻaro i te tiʻaturi atu iā ʻoe, e tā ʻoe i rave nō mātou e ora ai mātou, ʻoia hoʻi, ʻo Ietu ia tā ʻoe i hōroʻa mai ʻo tē parau mai, ʻo vau te ʻēʻa, te parau mau e te ora, ʻaita roa atu e taʻata e tae i te Metua ra, maoti rā e iāʻu. Nō reira, tauturu iā mātou, ʻia ʻī noa tō mātou ʻāʻau i te haʻamaitaʻi iā ʻoe, i te faʻahanahana iā ʻoe, i te ʻārueraʻa iā ʻoe, nō Ietu, nō Ietu tā ʻoe i hōroʻa mai, e te reira, nō te rahi faito ʻore o tō ʻoe here, o tō ʻoe aroha iā mātou nei. Haʻamaitaʻi ia rātou pāʻātoʻa tei faʻaroʻo mai, haʻamaitaʻi ia mātou pāʻātoʻa, ʻia ʻāmui ʻoe iā mātou ei hōʻē i roto i tā ʻoe haʻamaitaʻiraʻa, e tā ʻoe faʻatupuraʻa iā mātou i roto i terā faʻaroʻo tō Ietu e te haʻapaʻoraʻa i tā ʻoe parau. Tā mātou ia pure, mātaʻi atu nei iā ʻoe, i te aroha mai iā mātou nei. Faʻaʻore ai tā mātou mau hara atoʻa, e fāriʻi aroha i tā mātou pure atoʻa i te iʻoa maitaʻi roa nō Ietu. ʻĀmene.